Tua ciang in a, thwe ok-su taw kong koi nop sia a hang. Tui diu ki i mo. Tui diu ki i na, thwe ok-su taw kong koi nop sia sia. Tua koi taw nop sia a hang sia. Nam khatkhat. Thwe ok-su A te, B te, AB te, O. Ci om hi na. Sia sia ma i sang en leang. A te i atu in a sia lamdang ciang i ci. Yang a ne ciat leo sia nasep hanciam tawntung mo. Tong a thei mo. Nasep hanciam tan leo. Amate tanyam na khai belbel mo. Tong a thei mo ma no. Hi sia hi. Tua ciang in a B, hi le sia sia B te mo. B te hi le sia sia, ama le ama bang e, kip te, khe te hi ha, pa sa te mo, sia sia a tanyam na kha tong. Sia ang na tanyam na kha sia bang le, sia le flexible mo, a su te, a su te ni sia mo. Tua ciang in a, O te hi le, midang te mu tu a pien le ma, midang te mu tu na pien. Tua ciang a hi zong a mo na doi ci. Kipi pa ong kena nem, kipi pa na bang ci em ci le, O thwe te sia, tu nam te hi ci, tu nam te hi ci. Tua ciang in a, AB te hi le, bang a sung ah bang ngaisun ziam, ki tel ngawl mama ci. A puasang ah nui nui tek ka le, a sung sia thu tuam kan. Te a sung ah lungdam leo a puasang ki tel mong sit ko mo. In a tel hak mo, tel haksa hi. Tua ciang in a, AB plus minus om in a mo. Tua te i pil bang te ya na ni. Ciang te te mo. Tua sia sia amate a ta sia zong i, a ni sia zong i mo. Tua sia sia zong i lesson ting, ong pai tawng. Tua ciang in a, pawlpi taw kisai sia sia mu thei om, mu thei ngawl om, ci sia sia nung ah ki kuk hi. Mu thei pawlpi hi le sia, bang na min taw om pawlpi te dan mo. Tua ciang in a, a poi si bang dan a ki mu a puasang pan, tua ciang in a, tua sia sung ah ngupkhiatna nga sa om, ngupkhiatna nga ngawl lai om. Tua ciang in a, a nungta lai te bek ma sia ko member so, ni ci. Tua ciang in a, Topa Jesus i pumpi hi. Tua ciang Topa Jesus sia sia amate i mu thei ngawl hang in a lutang hi. Tua ciang, tua sia sung ah ko tu pa si, i nong sia, te si nong. Tua bang ki poi si, tua ciang in a, two ordinances ci in a, poai daw ki dong na, tui phumna, tua ciang in a, kaikhopna tatuam, ci bang in a ki pum. Tua ciang mu thei ngawl pawlpi hi le sia, leitung bup sia sia khat bo ma pawlpi. Tua ciang pumpi taw kibang. Tua ciang in a, tua sia sung sia sia ngupna nga sa te bek ma om hi, ci, mu thei ngawl pawlpi mo. Tua ciang in a, tua sia sung ah a thi sa, ngupna nga sa te zong sia Topa Jesus a tat sa te tang na, tua te sia tua Universal Church no, ki mu thei ngawl pawlpi te ap, sia pai ma hi a, a nungta te zong hi. Tua ciang in a, ta te tia ko sia sia Topa Jesus pumpi. Tua ciang in a, i mu thei ngawl hi, Topa Jesus sia lutang hi in a, sia ki mu. Tua ciang sia sung sia deacon lam kui ci bang tuam om ngawl. Tua ciang in a, ordinances ci in a, tui phumna, poai daw piakna ci sia, ki mu thei ngawl pawlpi sung ah tuam ma om ngawl. Kaikhopna tuam ma, ci sia sia mu thei hi. Tua ciang in a, hi sia sia pawl tatuam, tua ciang in a, kaikhopna tatuam, ki mu thei tuam, bangma hong ki pan tuam. Pawlpi sung mi te sia sia pumkhat hi in a, bangma pawl kaikhopna kilamdang dong na. Topa Jesus ngupkhiatna nga sa theampo sia pumkhat hi, ci sia sia kum chu hi. Tua teng sia sia nung ah ki kuk. Hi in a tu sia ukna sang pai to tu hi. Kipatna thu ngen nek ka ma. Tua tan ta nau ne. Ka it uh Pa Pathian, Topa tu ni in a, tu ni Topa nangma i na kammal te sin ba na. Topa bangbang nuntak tu, nangma i na nuntakna te Topa nong hop na te zui, Topa nungta hong so nang minthang sak tu uh in a, Topa kha de ma ko po sat a in thin Topa Jesus min taw kong kiao hi Pa Pathian awng. Amen. Tua le ki zom in a pai tawng, ukna taw kisai. Ukna taw kisai sia sia, ukna ci te bangbang dan in ngaisun ziam? Ukna sia sia, hi sia ma thingkung taw kibang. Thingkung taw kibang. Hi in a, tua sia sia ukna, thingkung thu i tha uk ci in a, i bucin tu dan sia ciang, nga ki tel tui ci be, Topa Jesus in a. Ang a ki tul i ci. Tua sia tua ki zui in a ang a ki tul ciang in a nung ah i ki ku tong si tong lai tong mo. Tua sung ah thinsung le thaa mo, thin le thaa. Thinsung le thaa sia sia. Thinsung sia bang hi a, thaa sia bang hi. Sia sia leitung Yun a te in a son na sia, thin sia a tuam khat bang khat. Thaa thu ki son dei ngawl mo. A hi zong in a, Pathian thu mi te hi le sia sia. I chin, i ci sisia, tha ya, tha se chin. Maw, ngaisutna ciang po, tha hong pia, hong ngaisutna, i zong hong lungdam sak, hong ngai sak, hong he sak, hong kap sak. Hong bang pia mai tui sak sisia, tua a sung a om i thaa hi na sisia, a nung nipi kikum hi. Sisia pumpi in a kilang sak, no? Pumpi in a kilang sak hi ci sisia, a nung a kikum hi na, tawm cik son thong. Sisia sung ah, pawlpi khat sung ah, i son sa bang ma in a, bang za thupi ziam, i ve bi na, thupi na, no? Sisia nung nipi dong son zo hi. Sisia ciang upna, kisai na, i Topa Jesu hong ci thawk i do i pan thum mi sa, masa te Apostles' Creed ci in a thu um mi te i up dan sia bang teng hi ci dong sia bang i um ziam maw. Sia sung ah a nung a bang ki son ziam ci le, ngeina khat om, upna om te, zui tu, nam tu om hi na. I ngeina sisia, upna taw ki me mat na, ciang in a, zui tu teng taw ki me mat. Upna ci sisia, leitung bup Christian ciang po i upna teng sisia, bang teng om hi ziam ci sisia, tu kisam a. I ngeina, ka i kan a lai in a, i ngeina bang teng ki pai pui a, zui tu bang teng ki vawt ziam ci sisia, pawlpi sung ah i tu dan teng mu hi, sia sung ah, tua sisia, upna taw kisai in a son ci leang sisia, a na ma khat na si ming ciang po ki si chip. Sia ciang, siangtho Mary tung tawn in a Topa Jesu suak. Tua ciang in a Topa Jesu sisia, mihing zong hi a, Pathian zong hi, one hundred percent no. Tua ciang in a, Pathian khat, a hi hang thum om Pathian. Maw, tua sia khat, tua ciang in a Pathian, tua ciang in a upna kisam, tua ciang Topa Jesu sia i dang na ci, Topa in a, Christ sia, pumpi tatak tho kik, vantung kato, tua ciang biang sep sa. Tua Christ Kumpi Topa hong pai kik tu. Tua teng sia, thu um na lai ngi. Tua upna pi maw Christian ciang po in a, tua sisia upna nei hi, tua sisia, Christian te upna. Sia taw maw. Pi na i ngeina, tua sisia, sisia na ma tua ngeina, tua tui kum ngeina. I ngeina maw, i na i sisia ko ka sisia, ki pai pui na, tua teng sisia, ka tua teng sia, i ngeina le i upna zong. Koi sisia upna hi a, koi sia ngeina hi a, ci sisia, tel ciang mo, no, te hi, tua ciang in a, i zui tu ko ka mo leo, no, i zui tu ko ka mo leo na, tua teng sia, i zui tu ci na, pawlpi, ka i kan a lai in a, zui tu ci na, ki vawt kik, ci na maw, tua teng sisia, tel ciang tu, tua ciang in a, thu um mi, a hi le, Topa Jesu nung zui hi a. Tua sia sung ah bang teng, hi tu ziam Christian, thu zui mi maw, thu zui, nung zui khat. Topa Jesu nung zui khat in a bang maw. Tua sia sung ah, i mu mu zong i ba, tua sia sung ah, Christian khat in a, thungetna, le ti pan na, ngetna, ya koi na, tua sia nung, tua sia kam ma. Tua teng sisia, i nuntak ma sung ah, thupi bel nam li teng hi ci sisia, aw tui ba. I zong na, i zong ciang kikup tu ka ngaisut, aw khat hong son thong. Tua sung ah, Pathian a um khat in a bang bang dan ta ziam ci sisia maw. Tua sia sung ah, Pathian um khat in a Pathian muanna nei ci le. Tua ciang in a, Pathian zui nop, thu zui nop, thu zui na nei hi ci. Tua ciang in a mawna pan kisikik hi ci. Thu um mi khat sisia, hi bang a khial tha le zong in a, kisikik hamtang, no? Kisikik hamtang ci sisia, repentance from sin ci sisia, kisikikna sisia, Christian te i nun zia, ci sisia, i nun tatak hi tu hi. Khial te khial so sisia, Topa Jesu in a, a sontena bang sia ci le, numei kizuak sia maw, numei pang o sia, sia dong, numei pang o sia, sia in a, ki mat lai in a, Pharisee te in a, man in a, tua numei nu sisia, koi sung pan paipui ziam ci le, Topa Jesu a test nop in a, Topa Jesu a san tat nop in a, pai in a, Topa Jesu kung ah thet. Moses thukham taw hi le, hi sisia suang taw den lup tu hi ci le, hi ta pi maw, suang taw den lup, thi le hi ciang, maw hi ciang in a, a thi thak lup tu. A hi zong in a, hi sia a pai ta ciang in a, Topa Jesu kung thet ciang, Topa Jesu in a, lei ah lai at ci, tua ciang. Lai at in om ci, tua sia bang ci ziam ci le, Topa Jesu in a, tua le, hi sung ah, ci le. Mawna ka nei bo hi ci sia in a, deang sak ci le. Ka khial bo hi. Mawna ka nei bo hi ci sia in a, deang sak ci. Zong kik, lai at zong kik. Tua sia zong kik ciang ah, a lianbel pan a nobel dong ci. Tua sia sung ah Pharisee te, Sadducee te hi zong, thukham lian sia, lai siangtho thiam te kipan teng ciang po. A lianbel a hambel pan a moibel dong, khat zawk te khat a zong tum sia, nusia in a, pai kik ciang. Pai zawk ciang in a khakbel kua bek ciang ziam ci le, Topa Jesu le numei nu bek ciang. Numei nu bek ciang hi ciang, numei nu kung ah Topa Jesu in, kuama in a thu hong khen ngawl ziam, kuama in hong deang ngawl ziam, ci. Tua ciang Topa Jesu in, kuama in deang ngawl ziam, ci. Tua ciang Topa Jesu in, bang ci ziam, ci. Tua le, pai tan a kei zong, bangma in thu hong khen ngawl hi. A hi zong in a, pai tan a, mawna khen ci, khialna khen in, ci. Tua sia ta pai sak na, maw, kisikikna, i tu ki na, tua sia, a mun hi, ci sia, ko tu. Tua ciang in a, kisikikna taw kisai, hi sisia tu sia, a kikum tu hi maw. Lifestyle maw, i taw kisai. I pung en tong, bang i mu ziam. Salen ki de, de kan ba yem silsak. Pawlkhat biakna, tui, kikhopna pawlkhat na, poai zong la maw, peang ki silsak. Topa Jesu in a, a khakbel nitak an neakna a vawt ma, Lord's Supper ci sia. Topa zan an sia a vawt ma, nungzui te khat zawk khat Topa Jesu in a peang silsak. Tui kuang taw tui la se, dial no khat taw hom se na. Topa Jesu in a, na peang kong silsak tu. Nungzui te khat khat Topa in a peang silsak tu kipan. Sia na, Peter, Peter ma hi ven maw. Peter in a, Topa awng, zenzen te, ci pai, zenzen te, ka Topa pi in a bang bo ka peang silsak tu ni ziam ci pai maw. Hi Lai Siangtho sung ah, hi John lian sawm thum tung, neu khat pan sawm sung ah, nungzui te i peang silsak tu. Topa Jesu in a, hi ciang in a, Peter in a zau ki na, maw, Peter zau ki na. Mai le long. Tua bang zenzen ma, tua bang mai tu, Peter bang mai tu. Tua sia ngaisun tu maw, zau te. I kikup kik tu hi, i kikup kik tu hi. Tasia silsak tong sia te. Peter in a, tasia te Topa nang peang kong nong silsak tu piang thei ngawl hi ci. Tua Topa Jesu in a, kei peang sil tu na nei bale ci. Kei na peang kong silsak tu na nei bale, kei taw kisai ngawl tu ni ci. Kei taw kisai ngawl tu ni ci. Kei taw kisai ngawl tu ni, a ci ciang, Peter in a bang zo kik ziam ci le, tasia le Topa tua bang a nong silsak nong hi le ka pum bup hong bual tan ci le, ka pum bup in a tui taw hong bual tan ci. Tui taw hong bual tan ci. Tasia a ci nop na bang hi tu ziam? Tui se e to. E bi to, o to bi to, san to tui nge. Te bangbang ngaisun nu. Te i ngaisut lan, o te, san sa tong. O te, bangbang ngaisun nu. O te, bang ci nuam na hi tu? Pumpi tong nin ciang bo silsak. Topa Jesu in a peang sil tu bek ma ngen. A pum sil tu sia ngen ngawl na. Peter in a, ka pum zong hong bual tan ci, ka pumpi hong bual tan ci. Hi zong Topa Jesu ya ngek se se, peang sia tu maw, peang silsak. Tua le, bi ten son sa tong, bang ci nuam na hi tu? Topa Jesu in a peang silsak le kiniamkhiak na la. Kiniamkhiak na maw. Tua le, e bi te. E bi te, bangbang hang hi tu? Kipat tat lei lam ki sin. Kipat tat lei lam ki sin. Le, ten son, mang lai, tu me, ten son, son tu. Bang len. Tua bang len, tu kim pui len. Lai Thiangtho Lui ciang. Ciang Lai Thiangtho Thak, Topa Jesus te, kicing ci bai maw. Ciang a lam no, na no. Tua le, bi te son sa lai tua. Bi te sia, wa kan na son maw, sa piu eu si ta. O te, sia in ta tong son maw, son nuam lai u. Kin te, wa te son maw. Tua. Kin pui maw. A le, a le, kong pi kum zong tong maw. Sia sung ah, Topa Jesus na, a son ki na, a zong a son ki na, sia kong pi kum ci le. Peter na, puanbuk hong bawl tan, a ci ciang, Topa Jesus na zau ki ke. A zau ki na, a puanbuk a ki bawl sa te sia, ki bawl kik ku mong hi ci. A puanbuk ki bawl sa te maw. Sia na son te na, ama i a son nopna sia bang ziam ci le, tua bang e, mi pian kong a, ko jang a om om, lem, ko jang a. Bang ji duen sia, in sing ki ne zong va le. Tua bang ma, Israel mite zong, ji duen sia, a ko la pui pai. Tuikhuk maw, tuikhuk sia, a ko la pui pai, te tui ki tuai. Te kisil ciang tuai, kisil. Tui kisil te, kisil man zawk te, tui tuai sia, ina te ciang, a piang sil ki maw. Ina a ki bawl te, sia sia koi sung ah, man ziam ci le, tuikhuk a ki bawl. Tua teng, sia sia Topa Jesus na, ama teng i na, ta ki si, son zaw. Sia sung ah, Topa Jesus na, a ki bawl sa te, a ci ciang na, hotkhiatna nga sa, nga sa te, Topa Jesus taw ki sai sa te maw. Topa Jesus i tatkhiatna, hotkhiatna nga sa te maw. A hi zong, tuikhuk pan i na cia ciang a, lei ho lei tuan pei, sia niao tuan tuan pei, a ni nuai ta tuan tuan maw, tuan pei a in cia. Yang in a sung ah tum ma, Israel te dan sia piang sil maw. Ci nopna na, Topa Jesus na, hotkhiatna nga sa te theampo sia, nisim i khialna, ci le, i khialna, nisim i khialna teng sia, sut kik si kik tu. Sut kik tu. Sil thiang sak kik tu. Ci na. I nuntakna en leang, ngupkhiatna i nga zawk ciang, ngupkhiatna i nga zawk ciang na, hi sia sia, kiniamkhiatna zong a, a pong zong a son maw. Ina, Topa Jesus sonna sia sia, ma hi ci le. Tua te theampo sia sia, a piang sil sia sa. Zawk ciang in son tu hi ci, in son tu maw. Ina nisim i khialna tua sia, Pathian, Topa Jesus, tung ah ki sut tawntung tu hi, i khialna sia maw, sia tawntung tu hi, ci sia sia, tuni upna, ngupna nga sa te na, nuntak zia ma, nuntak tu maw, tua sia sia tong e, sia na zom pai to tong le. Sia sung ah, a son nop sia bang ziam ci le, hi ciang ah upna nam ni om hi ve maw, upna nam ni om hi na. Tua sia sung ah, saving faith hi na, hotkhiatna atu upna. Tua ciang hotkhiatna atu hi ngawl, um tawm tong lel maw, nam ni om hi ve maw. Pathian um tawm tong lel. Tua ciang na, a ngum pa ci a um nam khat om hi ve. Ina tuni koi sung san hi maw, ei ma. I ngum ba ci na, a umna ni, nam ni ziam maw, nam khat ziam. Sei ba le, Pathian um tawm tong lel maw, um. Nu le pa, pu le pu te na, pu le pi te na um ta na, nang um. Um te ve bai ci, tua sia nam ni ziam maw. Ina upna sia, a sung ah om, ciang ah khat i son sia om, maw. Ina upna sia sia na koi son diam. Ciang na upna ci sia, hotkhiatna tu upna sia sia, na sang kul lai ve. A lang khat sia sia tel le maw, telna ciang taw, zakna ciang taw. Tua ciang na, khat sia sia ngana, a khat sang sia sia, koibang dan nai sung maw. Upna, tua ciang um ve e ci dan, tua ciang um le maw. A hi ziam, ama na sa maw, ama atu na nga na. Tua ciang na, kilamdanna om tu. Hotkhiatna tu upna hi le, a kilamdanna om tu, i nuntak zong kilamdanna om tu. Ahihang sang sia sia, hibang in ngai ta sia, mu na le ma nei hi sia. Mu na. Nong ni pi na, yes ba nong son nong ma, up na le mu na maw, mu na taw maw, mu na taw um maw. Mawngmawng dan om, ci te ko. Taciang in a tel, i sang sung ah, i nuntak na sung ah zang. A khat sia sia, a tel lel, he lel maw, ya na, a bai. Taciang in nei tatak. Keima tu e ci na, i nei na, a langkhat sia sia, profession ci, tua bang a kam taw son thong lel maw, zang a langkhat sia sia nei tatak, nei. Taciang in hutkhiat na ngup na, tua sia sia, ngup na piangsa. Khat sia sia hutkhiat na piangsa ngup hi. Taciang a langkhat sia hi tasia, bang he, a he na hong to uk, taw thong na sia sia, bang he zong ci le, ngamtat hong hanciam zong hi ci. Tua langkhat hi le, a ngamtat na teng le phat, tua teng theampo sia, ama nuntak na sung ah a nuntakpui hi ciang, mi te in ama phat na mu hi, ama i nuntakpui sia mu hi ciang, tua sia, tua bang tu in ngen ta ciang in, tua na hi, tua sia hi na, tua sia zom a, bang ki kum lau sia, yua pung sia le lau kong. Sia koisung pan Lai Thiangtho, koisung pan a lai tu. Emmau lam tung. Emmau lam tung ah Topa Jesu in nungzui te ni maw, nungzui ni te. A pha lai. Amate Emmau lam a pai sia lap lian sia tam maw. Lap nam ni om thei ka ngai. Lap nam ni om thei ka ngai. Khat sia pau lap lian, khat sia lap la. Ziam, Topa Jesu lap lian na. Lap lian maw. A pha lian maw. Sia na. Tua teng a son maw laitak Topa Jesu teng lian ni maw. Hisia sia, tetti pang na ci sia maw. Tetti pang na ci sia. Emmau lam tung ah. Tetti pang na sia tawm ci, i kum tawm. Nong dong, i po ti pan na, tasia hu na sung nong ti hal yo, ti na ve. Tua sung ah, tasia i son le, tu ni sia Bible study tawm, maw, ki kum tawm. Emmau lam tung ah thu piang sia, bang mang, bang mang hin sa, hisia sung ah. Lim sin maw te bang maw hin sau. Te son sa tong. Lungdam ngei tu maw. Lungdam ngei tu hi. Kuang bin ngei tu sang. A thu, Emmau lam tung ah thu teng teng, i ciamte lai. Ciamte lai, teng ciamte. Ki san zui te maw, san ki nam tong. Tua sia sung bang teng teng ci le. Disciple te, nungzui te ni sia sia, Emmau lam ki tung pai. Tua sia sung ah thu piang sia bang sia Topa Jesu thi na teng, Topa Jesu thi na teng sia son, son bawza, son bawza kawm a Emmau lam to pai sia a ni, lamdang a sak na hi zong, ngei na om a sak ngawl na te hi zong, banghang po ma hisia thu piang thong ziam ci, lamdang a sak na son. Ciang hi thei mama a sak ngawl na teng zong son. Ciang thupi mama a sak na zong son. A kipan, khat le khat son hi. Taciang a tuan a son sia sia, a thi na teng maw, a thi na teng. A thi na teng son, sia na. Taciang a tua sia ni zingsang a thu piang teng dong maw, thawkik ni zingsang a thu piang teng son bawza. A son bawza laitak, Topa Jesu theng maw. Topa Jesu theng hi na. Tua sia sia banghang tua teng a son bawza laitak Topa Jesu. Amate lap te ni tu. Ai san ni ring lam. Ta tu ki san na ngawl di hu. Ama i thi na, thawkik na, ama ki tha lu na, banghang a thi, ci teng theampo sia ki san na maw. Ai di? A ki san laitak di man. Tua le, Peter son sa kang ai. Mate sia, a son kang ai son, tua le te son, i son sa ma tawng. Sia son in pan tong hi. Tasia ciang sia in the planning, action, plan to action, work to reflect to learning. A dang khat dong na, i bang dang maw, dang ciang na bangziam ci le, khat lel ngei sia bangziam ci le, mai sang ta en, ka lang ziam maw, tasia ciang i sang na, bangziam ci le, khat lel ngei sia bang pi kul ziam ci le, a dang sia, ဝေဖန်သုံးသပ် ci zong maw, ဝေဖန်သုံးသပ် sia, i bang i ko, ci a, i etkik tu sia, a thupi mama thu a hi na sia, en nuam khi hi, sia na, hi Methodist Wesleyan te sung ah lai at minthang mama sia John Maxwell maw, kong pua kik tu. Tu nung, amate tang kong zang kei, amate zong kei maw na. A hi na, tasia sung ah ama son na, leadership ci ciang lampui ci. Sia panmun, lampui ci sia panmun khat hi a. A hi zong kipiakkhiatna hi ci zong, kipiakkhiatna hi ci. Taciang pungsak tu ci. I lampui na, i kipiakkhiatna sia pung ham tang tu. Ci pungsak tu, khangsak tu, pungsak tu, khangsak tu hi ci. Tikhenna sia, lim te na hil le phawkna sia, eima le eima ki uai, maw, eima le eima i kipiakna sia thinsung thiam po te, tikhenna sia maw, taciang na pungsak khangsak, ciang mihing khantona, mihing khantona man ban tu hi. Taciang na, khat vei le, mihing sia mihing bang mu tu sia. Tasia sia khat vei, a nui zawk huai taw bang khai. Mihing sia mihing bang mu tu sia a nui zawk huai taw bang a hi hang, ngaisun kik hi leang, sia. Mihing sia mihing bang i mu ngawl. Mihing sia mihing bang i mu ngawl. A man neisak ngawl, man neisak ngawl. A hi ta na, mihing sia mihing bang na mu tu sia. Sia khat. Taciang na, pastor te hi zong, lampui te hi zong na, i sep i vawt na sung ah bang kisam ziam ci le, hilna, hilna, sia Pathian kammal hilna. Ciang lungdamna tangkona. Ciang paina, biakpiakna, taciang nasepna, tate sia a thupi mama hi ci sia puak sa hi zong. Taciang na, apostle te le pastor te ko bun na, et ka, ko khat sia bang ci le, midang hi na, nungzui masa te maw, nungzui masa te, nungzui masa te, taciang na, tum ki te, ci bang vawt tu. Taciang na, i ko tu sia, nungzui masa te, apostle te bang ci zong maw, tate hi le sia, lungdamna thu tangkona, prophet bang na thu son, taciang evangelist, pai kot ci sia ciang. Te pastor sia, hil sia te zong hi te, u chu si man hi, a lian te zong hi ci sia zong. Tasia na, hi te na spiritual gift bok ka. En a, ma hun dam ma hi na, tate sia exercise vawt hi na, hi maw. Tasia sung ah bang en tu ziam ci, Roman sung en tu ci sia, Pathian in mi sim mi sim hong piak sia bang teng hong pia ziam ci le, mi ta piak theina, piak theina, dang pun theina, mol he so theina, hong huu thiam nopna, ci zong maw. Taciang na, prophet bang a thu tangkona. Ciang nasepna, ciang hilna, ci te sia Roman sung ah, Rome te sung ah mu thei zong, 12 sung ah, tasia sung, 12 sung ah kipan na, bang sung ah ci le, biakpiakna kipan te. Ciang Corinth 12 sung en leleau le, tasia Pathian in spiritual gift, ci Thaa gift te zong, a hi na, tasia sung ah, o chu si man ci na, tasia ngai, khat te po sia ciimna te maw, khen ka, ngaisun ka, thu khensat theina, discernment theina, no? Taciang na, cina damsak theina, thungetna taw damsak theina, ci zong. Taciang na ning khat thana bian man ko mi na ama damna, ci zong. Taciang kammal khat ko ma ta piang theina. Ciang kam tatuam pau theina, ci ko. Taciang na kam tuam pau theina ci, Mang pau pau theina, Kawl pau pau theina, eima pau pau theina ci ta ko, no? Hi na, kam tuam pauna sia he mawn maw. Hi na kam tuam pau te ci sia, no. Taciang na prophet, wisdom ci, ciimna ci sia, ci apostle, upna, hi ci zong sia Pathian hong piak ci kai. Mi huu nopna, help. Ciang knowledge ci, ko ngaisut ciang na, hi na. Taciang nalamdang, a lamdang tuam vawt theina ci te, le hilna te. Ciang Ephesus ah leleau kibang mama, Ephesus ah apostle ci zong, pastor te, ciang hil lai sia te, evangelist sia te, prophet te, ci bang. Ciang Peter 4na, Peter 1, Peter 1na, 4na, alian 1na, 4na sung ah, serving, teaching, no. Nasep le hil kepna ci sia, tawntung na sung hi ci sia, sung hi, tasia sung ah man to ciang pan tong hi, sia sung ah lungdamna thu tangkona. Paul tu ni sia, Judah tan ni, hi tan zaw kizom, zomna zaw, ciang na, sung zomna zom to suak hi. Paul le Judah tan ni, Judah tan ni. Nasep dan zong tawm khat nuam khi hi, taciang zomna. Sia sung ah pho ta ka dei sia bang ci, Pathian om bo ci te sia mimawmaw te hi ci, no? Pathian om ngawl ci a thinsung om ci te sia mimawmaw te bek ma suak hi ci, Psalm 14:1 na sung hi. Ciang a, tua teng sia, som na tong hi. Om na, Ama nasep dan te en leang tua sia, nidang in a apostle te hil na teng theampo tua sia, Timothy tung ah son to tua sia, tu ni thu um mi theampo in a. Timothy tu ko ziam, na Timothy ko ziam maw, tua sia ko to. Ciang in a, eima pawlpi en tawng. Eima pawlpi nasep dan te en tawng. Pawlpi sia, Paul hi tu a. Paul in a, bang mong dan ziam, tua sia, sending le going church hi tu a, a puak le a pai. Maw, ngamdang ah thu puak le a pai, ngamdang a pai te hi tu. Sia sung ah SRB sung ah missionary i et te sia sia, i puak na khat hi. Maw, tua ciang in a, tu hi US ngam sung ah i pai tu, maw, i pai, diaspora. Seattle ah me, Indianapolis ah me, Buffalo ah me, Waterloo, ci bang, US ngam sung pe ngaisun tawng. Tua sia, eima pu ta, i pai ta pe hi. Tua ciang in a, ye bang, nasep thok pu zong ci tawng, Judson Education Center ci zong, DCBC zong, MMBA, ci bang in a i sep pui tua te theampo sia, puak na le pai, maw, puak na le pai nasep na hi, ci si pu tong. Sia sung ah, Yudathan in a, bang mong dan siam ziam, Yudathan in a bang mong dan siam ziam ci le, Kawlngam sung ah hong sep dan, bang mong ziam ci le, masa ti in a Bible translation hong vawt sak le, Lai Siangtho ba dang piang sak. Tua ciang a, dictionary zong vawt sak. Ciang in a, zayat ci in a, tu laitak in a Judson Education Center i zak sia sia, tu ta ta na, zayat zang. Koma kopai na, Pathian kammal sin sak, sanin sia ki zang. Tua sia nong hia pui tu ci na maw. Tua sia in a, Yudathan in a tua teng, zayat i ci sia, koma kopai a tong a te na mun. Koma kopai a tong a, sia na Pathian kammal u pui. Tua sia zayat, maw, tua sia tungtawn in a, Pathian nasep na sia Kawlngam ah hi za ta, hong ci yau Kawlngam zong hi sia. Mi taw, jen ni mo om te, mi tang taw om to. A bi yu om te hi, sia tungtawn ciang Pathian kammal hi sia ci ma maw. Ama sia sia Pathian kammal a hi si te, dictionary zong, nang ni a, pilna le Pathian kammal ni, a jet le le zong tang le. Jet le le zang le, tua sia tungtawn in a, mi ciang kong na le kan. Le khan te na, tua sia, ri tua sia nong vawt tong. Tua sia in a, mukhan na, nong son in na, u nong tua sia nong piang. Kum muk tua sia nong piang. Thak to tua sia nong vawt tong. Tua sia, i bang ma a lang khan na, kum nong bang muk te le, mi nong te. Mi nong te, poi te. Tua sia sua, ka seng ka ya ka yin, tua sia muk te bang ka ma, tua sia bang na. A ya khan, tua sia te, tua sia tu ni in a, Yudathan, kong mong dan siam ziam ci le vawt tong, i sep i vawt i sep sia sia. Tua pai su i hong sawl pi na sia sia. Ama i sawl pi a kha bel. Ama pai ma in a hong sawl pi na i kale e tu na. I thupi bel i ngaisut i ci na, ni leang in a. En sa sep vai nasep lang to, i sep nasep ta na ki bulphu i bang ma tu ni. I mun ah om eima SCBC te in a, i bulphu bel a hi tu sia thupi hi. Topa i su na, a kha bel a sawl pi na i ha, ai tu na, na ba khat i ko ton tu na a hi tu. Tua sia sia, i kok sa i kong, mi theampo, thu um mi theampo, tu ni in a a pai tu te, a po tu te, tu le. Tua ciang in a, i sep vawt tu mi sen fiu sai ma, i ki mi pa tan ma, i nasep vawt to, sia sung ah. Rong song le na, tu na sung ah, bang ci ziam ci le, Kha yi a he ngawl te tung ah he tu in a, a son te, a thupuak te, i te tong, si na ja taw, tong na tong, pong te taw ban Topa pia tahen. Amen.